Zaklãté wòjskò. Pòmòrskô bëła pierwi wiôlgô i mòcnô. Rozcyga sã òd Gduńska jaż pò Szczecëno, a nawetka jesz dali, do òstrowa Rujana, co dzys je zwóny Rugią. Mieszkelë hewò Pòmòrzanowie, jinaczi zwóny Kaszëbama. Bez dłudżé wieczi òni so żëlë spòkójno, òbrôbielë zemiã, łowilë rëbë, jachtowelë, dozérelë swòjã chòwã, zajimelë sã rzemiosłã. Jak bëło trzeba brónic tatczëznë, ksążã jich prowadzył do biôtczi. A béł to, i tak téż je do dzysô, lud dzyrsczi i cwiardi, w biôtkach ùpiarti i nieùstãplëwi, przë robòce wëtrzimałi i rzetelny, a doma gòscynny i żëczlëwi. Zwãcznô kaszëbskô mòwa rozbrzmiéwa we wiele bògatëch gardach, nadmòrsczich wsach, westrzód widzałëch lasów, jezór i piôszczëstëch pòlów. Kaszëbi mielë w ùwôżanim swòje zwëczi, temù téż przekazywelë je swòjim dzecóm i wnukóm. Tim spòsobã òne przetrwałë wiele pòkòleniów. Chòcô òni sami nie szukelë zwënédżi, równak sąsôdzë nie jeden rôz próbòwelë na nich dobëc. Pòmòrskô bëła wiôlgô i mòcnô, leno z latama sąsôdzë nabëlë pôrã razy wiãkszi mòcë. Daremno Kaszëbi próbòwelë z nima wòjowac. Z kòżdim rokã kaszëbskô zemia bëła corôz to mniészô. Z kòżdim wiekã zabiérelë ji corôz to wiãcy dzélów kraju. Próbòwelë znikwic kaszëbską mòwã i zwëczi, wëmazac ù młodëch pamiãc ò òjcach i starkach. Kò doch nikòmù to sã do kùńca nie ùdało. Kaszëbi dërch sã jesz trzimią. A jak przińdą nôgòrszé i nôcãższé czasë, òni bãdą mielë do pòmòcë bëlnëch wòjarzów. Bò czej mòcniészi nieprzëjacél òdriwôł òd Pòmòrsczi krôjnã za krôjną, pòmòrsczi wòjarze wchôdelë do grotów i jamów, wëkòmónëch pòd wësoczima górama. Przëkriwelë wińdzenia i zapôdelë w głãbòczi spik. Spią tak i żdają do dzysdnia, schòwóny przed lëdzczima òczama. Òdeckną dopiérze tej, jak bãdze trzeba stanąc do nowi biôtczi. Na całëch Kaszëbach wskazywają dzysô rozmajité place, dze òni są schòwóny. Mielë jich widzec kòl Rowòkòłu, niedalek Lãbòrga. Pòkazywelë sã pòd Garecznicą kòl Kartuz i w jinëch placach. Szlë za régą wiôldżi, kùstrzny, w hełmach i z dłudżima brodzëskama. W rãkach trzimelë cãżczé miecze, topòrë i piczi. Czasã jachelë na wiôldżich i mòcnëch kòniach. Jinym razã szlë z kòwôlã abò z ksãdzã. Wiele razy jachelë za nima wòzë ze zbòżim i sanã. Czãsto wiezlë téż beczczi z wòdą. Bëlë taczi, co czëlë pòmión jich spiéwë. Drëdzë gôdelë, że pòznelë jich prowadników. Rôz béł to Racëbór ze Sławna, jinym razã Mestwin II, a czasã znôw Swiãtopôłk Wiôldżi abò jesz chtos jiny. Wiele lëdzy chcałë nalezc wińdzenié do tëch tajemnëch grotów, równak nicht żëwi tegò nie dokôzôł. Le jeden rôz, baro dôwno temù, kòl Bëtowa, dwùch bënlów miałë trafioné na tunel, co jich zaprowadzył do przesnôżi, nibë niebiańsczi krôjnë. Stojôł tam zómk, a w nim na tronie sedzôł starëszk, król Kaszëbów. Ten béł jima dodôł dëcha nowinama ò spiącym wòjskù i nakôzôł to wszëtkò òpòwiadac Kaszëbóm. Pòdarowôł téż jima swój królewsczi piestrzéń, żebë mù delë wiarã. Gôdelë téż, że sóm pùrtk próbùje nalezc zaklãté wòjskò, ale piekli sã daremno. Rëkùje piorënama, tnie preczkama a sztormã, zwrôcô drzewiszcza, zbestrzô rzéczi, a na òbstatkù òdchôdô z niczim. Zaklãté wòjskò ùkôże sã dopiérkù, jak nadińdze czas biôtczi, jak tatczëzna bãdze w smiertelnym niebezpiekù.